Bejla'e' táaja'ano'ob u yu'ubo'ob u ts'a'abal ti'ob jump'íit ki'iki' t'aano'ob uti'al u mejen paalalo'ob, uti'al u paalalo'ob ku xooko'ob, uti'al u paalalo'ob xan bejla'e' tun ch'íijilo'obe' tun kaxko'ob wa jump'éel ma'alob utsil ti' tu nayo'obe' wa tun kaxko'ob xan ka jóok'o'ob táanil. Te' k'iin bejla'aka' in wa'alike' jump'éel nojoch k'iin uti'al u k'a'ajsa'al, ma' wa chéen men u k'iinil u k'a'ajsa'al u k'iinil bey ti'al u yantal u na' máako'. Tumen jump'éel k'iin tu'ux tu síiaj to'on k Yuum uti'al u páajtal k yaabilta'alo'on je'ex yaabilta'aliko'on to'one'. Tene' jach máan ki'imak in wóol tumen kuxa'an in na', tumen in na'e' bejla'ake' ku yáantiken ti' tuláakal, ku yáantiken ti' xook. Leti'e' ku máansik xan áak'abo'ob ma'ach u wenel tin wéetel men tin xook teen xan, ti' yaan tin wiknale'. Leti' taasik in wo'och café ti'al in kutal xook. Leti' xit'ik wa in waaj chéen sáaslak. Juntúul nojoch ko'olel jach u yaabiltmen teen. Le beetik xane' jach in yaabiltmaj leti'. Le beetik xane' jach kin láaj yaabiltik ti' tuláakal na'tsilo'ob. Tumen ma' sáansamal u kaxta'ale'. Tumen ma' je' tu'ux ka xi'iko'one' wa u páajtal k kaxtik juntúul na'tsil ti' to'one'. Yaan máak mina'an u na', yaan máak mina'an u yuum. Chéen ba'axe' yaan xan na'tsile' leti' u yuumil ti' paalal, leti' xan u na'tsilil ti' paalal. Le beetike' ma' wa chéen ti'al ka k'a'ab bejla'ak wa u k'iinil ti'al u k'a'asa'al na'tsilo'obe'. Sáansamal u k'iinil k'a'ana'an k yaabiltik k na'on. Sáansamal u k'iinil k'a'ana'an k yaabiltmilo'on. Tumen leti'obe' ma' tu tuklo'obe' u jo'osiko'ob wa chéen jump'éelili' k'iin uti'al u ya'alik to'one' u paalalo'on. Le o'osale' kin wa'alik ti' tuláakal le mejen paalalo'ob yano'ob weya'. Paalalo'ob, paalalen xan, todavía paalen xan. Tene' todavía kin kanáanta'al xan men in maama, je'ex a kanáanta'ale'ex te'ex xan te' k'iino'ob bejla'aka'. Tene' tin ts'íibtaj jump'éel meyaj Bolivia yanen, tumen in wa'alike' leti' chéen p'áatak náachil yaan máako' ka káaj túun a láaj tuklik ba'ax ta p'ataj ta najil, ba'ax ta p'ataj ta kaajal. Ti' orail Bolivia yanene' tin tuklike' ba'ax p'áat Naranjal. Je'ex in wa'alik te'exo', juntúul na'tsile' ma' sáansamal a kaxtike', ma' chéen je'el tu'ux ku kaxta'ale', ma' chéen bey je'ex u kaxta'al juntúul noviae'. Lelo' sí u kaxta'ale', pero juntúul na'tsile' ma'atan. Tumen juntúul na'tsile' ma' wa chéen bey u taalo', síibil u beetaj to'on men k Yuum. Le o'osale' tin ts'íibtaj, e ts'íib le tin beetaj u k'aaba'e' Taak in sutik. Ich kastelan t'aane' Quiero devolver. Ti' ta láaklile'ex, ma' wa chéen ti'al doña Trinidad kin wa'alik e t'aan lela', jaaj ti' leti' tin ts'íibtaj. Chéen ba'axe' ti' tuláaklil u na'tsil Naranjal Poniente ken in láaj a'al ti'ob ichil t'aano'. Ich maaya, chéen ts'o'okoke' kin wa'alik xan ti'ob ich kastelan t'aan wa ich español tu yo'osal xan u na'atik tuláakal, je'ex e ajka'ansaj wa ixmaestra táaja'an wey xana'. Ti' te'ex ta láaklile'ex. Taak in sutik. Taak in sutik a xíimbal yéetel u muuk' in t'aan. Taak in sutik a muuk' yéetel u muuk' in puksi'ik'al. Taak in sutik a che'ej yéetel u ki'imak óolil in wóol. Taak in sutik u tojil a wóol yéetel u tojil in wóol. A kuxtal yéetel in kuxtal. Taak in sutik a na'tsilil yéetel u na'tsilil in paalalo'ob. Taak in sutik tech in yuum yéetel u yuum in paalalo'ob, kéen yanlak in paalalo'ob. Taak in sutik tech u sáasilil a wich yéetel u sáasilil in wich le kin paakat. Taak in sutik tech u táaxbaye'enil a wicho' yéetel jujump'éel u yach'ayach'il in wich ku bin u jóok'ol je'ex u bin u máan le ja'abo'obo'. Taak in sutik tech u sakil a pool yéetel a ka'ansaj. Taak in sutik tech u booxil a pool yéetel jujunkúul u sakil in pool ku jóok'ol. Ki'ichpam maama, nojoch maama Trinidad, te' buka'aj k'iino'oba' jach taak ts'o'oka'an in tuklik. Taak in sutik tech tuláakal a yaabiltaj. Chéen ba'ale' yaan jump'éel ba'al ma' taak in sutik techi'. U ja'il a wich ta jo'osaj tin wóok'ol. Le beetike' ko'oten weye', máam. Ko'oten ka in kanantech. Teche' tich' ten e sak nook'o' ka in tep'ech je'ex a tep'ken úuchile'. Ko'oten, ko'oten, ko'oten ka in na'aksech tin xáax te'ex úuchben k'aan tu'ux ta ch'íijsene'. Chan in pets'machtik a tseem tu yo'olal ma' u ja'asa'al a wóol, je'ex ma' a cha'ak u ja'ak'al in wóol úuchij teen paalene'. Máam, u'uy a wu'uy in k'ayik tech a k'aay. Xmuts'il, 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 xmuts'il. Ko'oten a weense' chan paalal. Ko'oten, ko'oten a weense' muts'il. Muts'il, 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 muts'il. Ko'oten a jayabal tu yóok'ol. Ko'oten a jayabal tu yóok'ol muts'il. La, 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 la. Ko'oten a jayabal tu yóok'ol. Ko'oten, ko'oten, muts'il, muts'il. Maamich, ilen, ts'o'oka'an in suut, suunajen in kanáantech. Tumen bejela'ake' teech in yáax paal, in chan yáax ch'úupal. Suunajen in wuk' u ja'il a wich, kun níikil tin wicho', tumen bejela'ake' teen kin wok'ol ta wo'osal, nojoch maama Trinidad. Quiero devolver. Quiero devolver tus pasos con la fuerza de mis piernas. Quiero devolver tu fuerza con la fuerza de mi corazón. Quiero devolver tu sonrisa con mi alegría. Quiero devolver tu salud con mi salud, tu vida con mi vida. Quiero devolver tu ser maternal con la madre de mis hijos. También quiero devolverte a mi padre con el padre de mis hijos cuando yo sea padre. Quiero devolver la claridad de tus ojos con la claridad de los ojos con que miro. Quiero borrar tus arrugas con cada arruga que yo tenga. Quiero regresar lo blanco de tu pelo con tu enseñanza. Quiero regresar lo negro de tu cabello con cada cana que yo tenga. Hermosa madre, santísima madre Trinidad, en todos estos tiempos lo he pensado de verdad. Quiero devolverte todo tu amor, pero hay algo que no quiero devolver: tus lágrimas. Por eso ven aquí, mamá. Ven para que yo te cuide. Pásame el pañal para envolverte como me envolvías antes. Ven. Ven para subirte a mi lado en esta vieja hamaca donde me creciste. Déjame agarrar tus manos encima de tu pecho para que no te asustes. Mamá, escucha tu canto en mi canto. Mamá, mamich, soy Hilario. He vuelto, he vuelto para cuidarte, porque hoy tú serás mi primer bebé, mi primera hijita. He vuelto para beber tus lágrimas que caerá en mis ojos, porque hoy lloraré por ti, santísima Trinidad. Bueno, esto es una poesía para mi mamá. Tin ts'íibtaj ti' leti', chéen ba'ale' ti' xan tuláakal le nukuch maamao' xan taaja'ano'ob bejela'ak way k'iimbesbilo'ob tumen u paalalo'obo'. Chéen máaxe', taak in wa'alik te'ex ba'axten tin ts'íibtaj túun. In wa'alik te'ex ich kastelan t'aan tumen xan yaan le in ts'íibmaj ba'axten tin ts'íibt le ba'ala'. Amigas y amigos, quiero que sepan el motivo de esta inspiración. Quiero afirmarles que escribir un poema es fácil si el motivo existe, y este en cada instante se halla. Si no existe, es porque no existimos. Yo existo porque mi familia existe, porque la mujer que es mi madre existe. Por lo tanto, la mujer, mi madre, la madre de mis hijos, la madre de todos es un gran motivo para inspirarse, para escribir páginas y páginas de poemas de amor sin sentir que el tiempo pasa. Trinidad Canul Canché es mi madre. Ella y la futura madre de mis hijos son las dos grandes mujeres invencibles que me han dado y que me han hecho ser deudor de Dios, porque ellas cada día, en cada instante, cada milímetro y en cada segundo, combaten para romper las barreras del tiempo y la distancia que nos separa y que a la vez nos unen más allá y más acá. Eso es todo. Un fuerte aplauso para este autor. Murtolo Martínez.